Mo, kulit ka. Niika ane si mi mo nyanya siinii ko nyanya kempa aka butli ka. No na. Ma, niika cho an kinii na. Poisa ganii mi ka radu ro ali kuna. Hii mo hel tuk do yang kelio. Hel mas rambo. Runu aruma mo poisa ganii mo hel keno ani rida bikso da riboda bikso da. Niida alo nii yo. Bida alo alin tai kuna. Poisa lupa mo tagi mi ki hadan suluran. Kamu nii mutola. Nii mutola tagi nul tisun ha? Nii mutola. Poisa biksa kalau nul mupa la niitampa. No tama ngum paune. Tai jiban dulu siala. Dai ngum paune ne ko liu. Niida lo ngum pa ma. Nii ngum paune. Niida ngum pa ma no. Nii ngum paune la. Jiban tai. Ha? Nii ngum paune la. Niida ngum paune tai. Dai ngum paune. Jiban tai. Nii ngum paune. Niida. Nii ngum paune. Niida ngum jiban tai no. Sutai no. Ini kola. Jira dungu tela. Adio ga mo dato. Mo ta se ni la cho. Hai kata ini. Ini punya. Mo jira pas dengan kelio. Nii jije pachi. Ma. Poisa bisnii kuma pa mi mutu sala mal doya doya. Dollar Mario. Niira tagi umro nii. Stop ya bona ne no. Muji mo pala mus doa. Jala hal done no. Mo style, style. Acha niimo kapal yo ata. Mo dab do ke aje baj no. Niimo kapa kapa do. Hal hal done ne. No start bond ma no. Eso. Ma. Asu tel giimpa mo masuya. Muka merata. Takaran sa. Nii tel kis doa? Tel ya mano. Iyo. Ini kunyo. Tel giimpa no ke start mala tak yo. Inga musio. Ngo lo tel is gudu ya angkel yo. Istri chai bo. Nii chai kelio do. Hal do. Oni na mas kuno. Na last nang ke suro kuno. Kulo, kulo nya. Tengo la mune sa. Te la tomle, tomle, ayo bata. Tengo la mune jis manna. पैसा? पैसा नहीं है। पैसा नहीं आज, कभी दिन आएगा। ऐसे नहीं होगा, तेल लिया, पैसा देना पड़ेगा ना। अभी पैसा नहीं है। दूसरा दिन देगा बोला है ना। मालिक नहीं मानता है ना। क्या मालिक मालिक बात करते हैं, हाँ? दूसरा दिन देगा। ऐसे करने से कैसे होगा? तेल लिया, पैसा देना पड़ेगा। अरे कैसा नहीं होगा? हम लोग को तो डाल दिया, हो गया था ना। हो जाएगा, बोला ना। मालिक को बोलेगा। अब पकड़ो, मालिक को बोलो। आइंदा ऐसा नहीं बोलना, हाँ? ठीक है, हम लोग देख के तेल डाल देना है।